Enggo piga-piga bulan enda dekahna pinakit reme reh ku taneh Alas enda. Enggo ka pepulung kami kerina sekai guru-guru i taneh Alas enda. Tapi pinakit reme lalap nge kuidah ertambahna, la lit sitik pe kurangna. E makana, ipeseh kami berita enda man bandu, maka kamlah timbang uga si mehulina. Oe. Adi enggo kin ipepulung kerina guru-guru i taneh Alas enda tapi pinakit lalap langa malap, sada nari nge ngenca arapenta. Suruh piga-piga kalak juak-juak ku kendit si mbelang, emkap taneh Karo. I jadah kunukun lit sada kuta i tepi Lau Biang, emkap Kuta Kandibata gelarna. Ku taneh Karo? Ku Kuta Kandibata, Raja? Oe, ku Kuta Kandibata i taneh Karo. I jadah lit sada guru mbelin si terberita guru pertawar reme. Ndeharana pe guru mbelin kang, janah mbue kal ajar-ajarna. Pustakana seh kal buena ersumpit-sumpit, dingen tukatna pe melala. Adi perbinda akar segalin pupuk, lanai ersisi buena i bas guri-gurina. Ietehna ka segalin ketika, janah sukun beritana pe seh kal sintingna. E maka, ia nari ngenca si ngasup nampati kita nambari pinakit reme i taneh Alas enda. Adi bage kin, Raja, adi berkat kin juak-juakta ku taneh Karo, uga nge ningen nungkun i jadah gelah pedas jumpa ras guru mbelin enda ndai. Enggo ndai kukataken, ia guru mbelin si terberita kahe-kahe, kolu-kolu, ku sider ras ku bertengna. Kerina kalak ermalang ate man bana. Sigalin tawar ras bisa enggo irajaina. Angin kaba-kaba pe banci suruhna, janah udur udan meder pe banci bubusna. Janah banci denga kai puhunna, janah banci kai sarangna. Adi paksa meder kin pe wari, banci bana tintang selambar juma encalakenna udan. E maka, adi enggolah kena seh i taneh Karo, lanai bo mesera ndaramisa. Janah kudu ikunukun i darat pulo kutana e, emkap i tampe-tampe Lau Biang, ibahanna pantangenna pitu sundut, pitu tingkat, janah duhur kenca e, turah beringin tonggal. E maka pedahku, ula mejar-jar ndeheri pantangen e. Sebab, kulik sigara kal pe labo pang kabang arah babo pantangenna e. Janah tempul i kerangen kin pe, labo pang man anak manukna amin kerangen gia inganna ipulahina. Jadi, labo saja jelma manusia ngenca si ermalang ate man bana. Tapi rubia-rubia i kerangen, ntah hantu pe, ntah keramat kin gia, mbiar kerina man bana. Kerina nge kerak adi enggo kenca nge merawa. Adi bage kin, Raja, pedas me kusuruh juak-juakta ndahisa. Em, bage me si mehulina. Em kal nai pe lawan-lawan. Ban suruh-suruhen 12 kalak teremna ku taneh Karo njumpai ia. Banci, Raja. Enggo ka piga-piga wari kita berkat i taneh Alas ndai nake. Ndai denga kita seh. Ada. Kita kena beringin tonggal ah. Apai ya? Apai? Iga pe je nge guru mbelin ndai. Itu guru dah. Kita pakai kita tah, kita kita, kita kita. Oh, terus kita. Kita, kita, kita. Kita lagi. Kai ndia atendu kerina reh ku pantangen guru bolon enda? Bagenda nge enda silih. Kami reh ku jenda emkap suruh-suruhen Raja Alas nari. Oh, kena reh i taneh Alas nari. Bage nge silih, ate kami emkap ngerana kami ras gurunta, emkap guru mbelin si terberita seh ku taneh Alas. Oe. Adi bage kin, kai nge ndube sura-surandu reh, gelah banci kukataken man guru mbelin ope denga kam jumpa ras ia. Bagenda silih, nina raja kami emkap raja taneh Alas, maka gurunta nari ngenca si ngasup nambari pinakit reme si paksa meriah kal i jadah. Oe. Adi bage kin timai lebe i jenda, ntah kukataken man guru mbelin. To dage silih to, janah ula kam lupa ngataken adi kerna upah, asa kai pe labo dalih. Ntah emas megersing, ntah suasa megara, ntah pirak mbentar, ntah deraham kin gia, ntah serpi melala, gendek rananda lu silih. Kai pe labo kurang, kai pe labo dalih, bage me adi kerna upah, nina raja kami, raja taneh Alas. Banci silih, timai dage kentisik. O silih, mari dage ikutken aku, enggo kukataken man guru mbelin kerna kerehenndu, gundari timaina kam kerina. Ota silih, ota. Mejuah-juah, Guru. Mejuah-juah. Mejuah-juah, Guru. Mejuah-juah. Kam kepe kerina si reh taneh Alas nari? Oe, Guru. Ope denga pe kam reh, enggo me kueteh. Maka gundari meriah kal pinakit reme i taneh Alas. Rehna ndube taneh Singkel nari. Bagi sora erdenguse rebe ndube sorana reh. Ma bage? Payo kal, Guru. E maka isuruh raja kami maka kami reh ku jenda, gelah banci min kam berkat ku taneh Alas gundari nambari kerina kalak si remen e guru mbelin. Adi bage kin sura-sura Raja Taneh Alas, arih dage aku lebe ras nande Beru Tandang Kumerlang, kerna warina keberkaten kami e. Sebab aku pe enggo me kueteh maka Raja Taneh Alas kai pe labo kurang. O juak-juakku! Kai Guru? Legi lebe ninindu ame Tandang Kumerlang ku rumah. Suruh ia ku jenda. Banci, Guru. Ia, kai kin ndai perluna aku, maka isuruh aku ku rumah ilegindu, Guru Mbelin? Bagenda ame tandang Kumerlang. Uga da. Enda reh pesuruh Raja Tanah Alas nari. Maka nina gundari, meriah kal penakit reme i jadah. Ih. E maka pengarapenna nina, maka banci kita berkat ku jadah, guna nambari kalak si reme. Ih, tapi dahndu, adi kerna si e Guru nami, cuba lebe buka pustaka. Ntah i jenda kin pe pagi, engkang penakit reme, ula pagi anakta pe kena kang teren ntah i jadah. Oh, we, payo kang tuhu katandu ame tandang Kumerlang. Ntah kubuka me dage cuba pustaka. Endi, bukaken. Reh nina pustaka enda. Mburo me pagi penakit reme i Tanah Alas nari. Kenca kita seh i jadah. Janah perlawesna ku Tanah Karo enda. Anakta pe pagi kena kang, janah mara kang ia. Iya. Tapi, amin gia bage labo kebiaren. Kena pe pagi ia janah mate, ma banci denga kupegeluh mulihi? Melawen pe pagi kita mulih, amin enggo gia melengas kulana. Adi ata suri e nari la gia tading tulanna, banci kupegeluh mulihi. Aku mbiar kal aku, Bali. Tapi bage gia ningku, kam nge metehsa. Saja ola kal pagi kita kemalun i bas perlawesta enda. Mate denggo anakta atur ngeak-ngeak. Emas megersing, suasa megara, pirakna mentar ras deramna si mbuena, e labo kal aku senang. Labo kebiaren e kerina. Si enggo getem pe banci kap sitembeken mulihi. Bage gia, la tempa kam tek ngata aku. Eh, engko nte, nangkih lebe beringin tonggal ah. Banci Guru. Arah dah, ma enggo idah kena ia i datas. Nen kena dage, maka kudilo angin kaba-kaba. Dilo dagena. Sini kena lebe kerina. Mahari male kam si tergelar angin kaba-kaba, si kenjahe, si kenjulu, si nisider, taku bertengna, cidahken dage gegehndu ale. Oh, Guru, meda me kal juak-juak ndai, Guru. Enggo rembang kal takalna pecah, Guru. Terantuk batu. Ula kena mbiar. Banci kupegeluh. Mat, mat, mat. Ente kena buat mayat nah, ku jenda. Baba ku jenda ente kena. Banci, banci. Angkat kena ya. Angkat kena. Banci, banci. Gelah kupegeluh mulihi ya. Kam angkat pakena min, terkena. Kam nande tandang Kumerlang. Tamburi mayat juak-juak enda ndai salu dagangen. Ih, banci, banci kutamburi. Eh, arena tangkapi deba ya. Ya. Aina. Aina, ola kena kejek. Ola kena kejek dage. Maka kupegeluh mulihi. Oh ya, ula tak kejek. Ola kena kejek. Oh, juak-juakku. Kai, kai ko. Kai, kai. Adi ko, moge kena kai. Ih, matu kan sini nanda kepeken, nanda doang kita cilaken. Ege mana kura kena kaden pen. Wah, dia kak ku perasaan sama sindai. Lo betul bape. Ma enggo kena tek kerina. Si mate pe banci kupegeluh. Ma enggo me kena tek kerina. Enggo, Guru, enggo kami tek. Kam gia ame tandang Kumerlang. Ma enggo me kam tek? Ya, labo kap aku la tek ningku, Guru nami. Saja ngenca gelah ula kal pagi kita kemalun bagi kang nina. Labo banci kemalun. Eh, dilanglah remengka. Kam kerina pesuruhen i Tanah Alas nari. To ikutken juak-juak ku rumah. Pagi erpagi-pagi kita berkat. Kari berngi, arih-arih ka kami lebe ras anak jabu kami. Banci, Guru, berkat dage kami. Ayo, ente kena ya. Man kam kerina si pulung i bas berngi enda. Subuk kalimbubu, anak beru, bage pe seninangku. Enggo ndai belasken kami ukur kami. Em kap ate kami pagi erpagi-pagi e, berkat me kami ku Tanah Alas. Janah enggo pe sieteh, maka kenca kami seh i jadah, penakit reme lawesna ku Taneh Karo enda. E maka man bandu kerina si pulung, rikut ras ajar-ajarku. Kune pagi kenca itadingken kami, ntah mawen kuga-kuga anak kami duana, e me kap si tandang Kumerlang ras tandang Suasa. Ntah bangger denggo ia, sitik saja melas kulana, minter suruh ajar-ajar ngelegi kami ku Taneh Alas. Engkai maka kam tangis ras agindu e tandang Kumerlang? Adi lawes gia kam pagi ras nande, Bapa, ntah lanai kal kita pagi erkuan. Kali nari kal pe. Kune kenca reme seh ku jenda, ntah enda nari kal nge pengkeri-kerinta jumpa, Bapa. Oh, anakku Tandang Kumerlang, Tandang Suasa. Adi aku guru mbelin, anakku. Nandendu pe terberita kang guru mbelin. Kai kal nge kebiarenndu? Aminna kami gia i jadah denggo, ise nge pang erbahan la mehuli man bandu duana? Sebab ula lebe jelma manusia, rubia-rubia i kerangen, hantu, keramat pe mbiar kerina ngenen kami. Janah ajar-ajar si nterem enda lalap nge ngarak-ngarak kam duana, tambah-tambah bibindu ras bengkilandu, mamindu ras mamandu, bage pe bapa tengahndu ras bapa ngudandu. Bage pe nindu, Bapa. Bicara mate kin gia kami denggo, gelah i bas adep-adepen Bapa ras Nande. Bage kal sura-sura kami, Bapa. Nipi kami pe enggo jahat i bas kerna si enda kerina, Bapa. Kerna si e enggom kueteh, anakku. Tapi si e kerina labo kebiaren. Tambah aku, nandendu pe kap mesinting kal nge kata kerahungna. Bage gia me, Tandang Kumerlang. Cuba sungkun si arah kam ena. Banci, banci kusungkun. Tak kusungkun si arah aku enda, ula kam be gejek. Enda dage ya, pedasi dage ya. Eh, ence? Eh, dage? Iya, dage bage. Engkai maka sambar kuidah ayondu e? Ih, ulin me kuakap ula kita padah berkat ku jah ndai, guru nami. Bahukul kuidah beloi ndai pe. Ence, kata kerahungku enda pe la kam mehuli. Ah, labo kebiaren e ningku. Kuakap pe la pedah kam ku taneh Alas ndai, Silih. Lanai kal beteh kami denggo uga maka mehuli. Aku pe la kap, labo bin kuakap kam gunana berkat e, Silih. Labo mulih si ukurku nime si langa reh e, Silih. Eh, name na, turangku pe ras kakak tua ngatakenca ula kita berkat. Ala padah kita berkat ku cahaya. Ih, gentar kal aku pe. Kuakap pe la pedah kam berkat e, suruh nge kakak tua. La kap jore sekal ketikana. Ah, kai kal kebiarenndu pe kerina? Kerna pemetehku ma enggom itehndu kerina. Lanai bo terolang-olangi. Lanai bo pagi lit masana kita muat erta si melala, selainken sada masa enda. E maka lanai ukurndu kerina erbera-bera. Pudu nai lanai tercuncun. Pagi berkat ndai me kami. O ame Tandang Kumerlang, piga pagi wari denga kita i taneh Alas enda? Enggo melala duit si pepulung, ergantang-gantang emas sialoken. Mane tanggung lukahna siakap muat duit i taneh Alas enda ndai ari? Ya, payo nge katandu ena. Si aja ngenca. O guru! O guru! Ya, ena mena. Rumah enda. Ajar-ajar ndai telu kalak ka. Kai nge nina ena na? Jua-jua, guru. Kai ka kin nge ate kena maka reh sekali enda? O guru, duana kam. Gundari enggo meriah kal penakit reme i taneh Karo. Janah beru Tandang Kumerlang ras Tandang Suasa pe enggo kena janah mekelek kal akapna. Enggo itambari kami, tapi labo erteharna, ia erkelekna si lalap. Ih, adi bage, mulihlah kita mulih. Nangkenglah kita nangkeng. Andiko, nande Tandang Kumerlang. Andiko, andiko, silakan. Labo kebiaren e. Ih, bicara kin pe enggo mate, banci jine ipegeluh mulihi. La tempa itehndu pe. Aku pe ngasup nge kap bagi Guru Pakpak Pertandang si pitu sedalanen, erbahan lalu terulang ertunas mulihi. Enda kang aku la ngasup. E maka mulih ko teluna, ntai. Janah baba serpi enda tersada sumpit nangkeng. Pagi banci kuataken man Raja Alas, maka ibuatna 12 si naruh kena teluna. Oh, tendingku! Anak pe banger, la banci tulihken. Ah, aku. Nde nari, Bapa Tengah. Kuga nina Bapa ras Nande, mereh nge ia, Bapa Tengah? Ah, Ame, Tandang Kumerlang, Tandang Suasa. Latihna kal ngenca dat kami duana ras bapa ngudandu, anakku. Kaka tua bapandu lalap nge langa nggit mulih i taneh Halas nari. Adi kaka nandendu enggo min atena mulih, anakku, tapi lalap la kap ia pang nimbak kata bapandu. Ah, Bapa Tengah, Bapa Nguda, latih nari kal nge akapndu kerina perbahan kami duana. Ajar-ajar Bapa pe enggom ku jadah, janah bengkila pe enggom isuruh kam ngelegi Bapa ras Nande ku taneh Alas. Tapi Bapa ras Nande lalap kang la nggit mulih. E maka enggo me, Bapa Tengah, enggo me, Bapa Nguda, enggo me ate kami malem, lanai pedah ia legi. Aku tedeh kal ateku Nande ras Bapa. Mate gia bagi kita, gelah sekali nari lah gia kuidah Nande ras Bapa ateku, Kaka. Musi ka aku akap, Kaka. Ue, Ame, payo kal nge katandu e, anakku. Soal mate labo kap kita metehsa, anakku. Tapi aminna gia gua, adi kam bangger bagena paksana, la banci kaka tua la mulih. E maka lanai bo terukuri pantang kemalina ia, anakku. Pagi suruh kami mamandu teluna ku taneh Halas. Mbera pagi la ia pang nimbaksa, gelah ras minlah ia mulihi ku jenda, anakku. Adi bage kin akapndu maka mehuli nari, Bapa Tengah, bage pe labo dalih. Ue, anakku, pagi suruh kami mamandu ku taneh Halas. Kuga kap labo pang nimbaksa mamandu di keras e, anakku. Ah, Kaka Tua, Kaka Tengah, ras Kaka Nguda ina, e denga kam reh, Kaka. Uga akap beberendu ndai, Kaka Tengah? Eh, e denga kam reh, Silih. E denga, Silih. Ate kami gelah ras min kita mulihi nangkeng, Silih. Sebab enggo meledak-ledak nari kesah bebere kami duana, Silih. Janah nina, gelah sekali nari lah gia kami ngerana ras Nande ras Bapa, bage nina rusur, Silih. Ai nangkenglah kita nangkeng. Ai nangkenglah kita sekali dah. Ai lo banci lang. Oh, adiko anakku. Ula ate aru min. Uga pe mulih nge kita. Tapi pelepas lebe Silih leben mulih teluna. Bagenda, Silih. Pagi leben kam mulih teluna. Saja ngenca, Silih, pemindonku man bandu. Kune pagi mate beberendu ndai duana, Bahan kuburna meganjang sitik, kelang-kelang beringin tonggal ras pantangen si pitu sundut. Gelah ise pe la pang kuit-kuitsa. Adiko, tendingku. Erkite-kiteken ngayak-ngayak duit si mbue enda ndai, mate pe anak ya idah. Ih, mada ningen. Mada, mada silalah. Labo kebiaren e. Ai makana, Silih, mulih kam pagi teluna. Baba man bandu teluna tersada karung serpi enda. Janah si naruhndu pagi banci kupindo si mbisa Maraja Alas 40 kurang 2. Gelah ise pe la pang ngerampok kam tengah dalan e. Silih. Uga gelarna cakap ndai, Silih. Tuhuna dah, Silih. Labo ate kami erlegi serpi ras deraham Silih enda maka kami ndai, Silih. Tapi erkiteken pemindon bebere kami, Tandang Kumerlang, Tandang Suasa. Sabap sekali nari aku ngerana ras Nande ras Bapa, nina rusur duana, Silih. Iyalah, Silih. Mulihlah kam pagi teluna. Oh, Nande. Oh, Bapa. Lanai kal aku ras agingku Tandang Suasa itulih-tulihken kam. Sanga bangger bagenda, Nande. Lanai kepe ate Nande ras Bapa kita keleng duana me, Kaka. Mehuli ka aku akap, Kaka. Ula tangis, agingku. Ula tangis, teman. Enggo me bage pengindonta. Ola kam ngandung duana me. Reh nge bapandu ras nandendu i Taneh Alas nari. Oh, Bibi. Oh, Mami. Enggo meteh kami. Kam nari si rate keleng man kami duana, Bibi. Kami kap ganci nandendu, anakku. E makana ula atendu aru duana. Labo pelasamken kami atendu keleng e kerina, Bibi. Tapi uga ibana digundari. Labo, lolo, kepela itandai kami taneh liang kelengasen ndai. Ija kam ndai, Bapa? Ija kam ndai, Nande? Mejual-jual kekapin, Nande. Gagal permen. Gagal permen. Gagal, Tandang Kumerlang, gagal permen. Gagal permen. O Guru Bolon, duana kam. Enggo mate Beru Tandang Kumerlang ras Tandang Suasa. Anakku, anakku, anakku Tandang Kumerlang, Tandang Suasa. Anakku, anakku. Uga kal nge, anakku. Jangan tangisen kenai. Enggo me. Jumpa denga kita pagi mulihi. Piga kalak kena ndai? Lima kalak, Guru. Adi bage kin, kena gundari terus mulih. Baba serpi ras deraham sada kerina nangkeng ena, nah. Man perlingitenna kerja nguburkenca pagi. Ola lupa ya, kataken man ajar-ajarku kerina, maka iaturna erbahan kuburna. Janah ola ka kena lupa. Kataken, mayatna ibaluti salu dagangen bentar, encege uras mejile. Enggo tekene? Anakku, anakku, rupandu pe lanai kuidah, anakku. Erkiteken ngayak-ngayak duit si mbue ndai, anakku. Tandang Kumerlang, Tandang Suasa. Senina nadena. Iya, sip kami nake. Anakku. Sampai pagi mulih nggeluh ningen. Anakku, lalin gunana teman adena. Enggo me ini. Asa suri e nari lagi pagi tading tulanna, banci denga kupegeluh. Ndage berkat ka dage kami, Guru. O, ente kena. Ola kena lupa kai si kukataken enda, ya? Labo, Guru. O, Silih. Enggo kami enda tah ndai piga-piga bulanna Beru Tandang Kumerlang ras Tandang Suasa nadingken kita. Tapi Guru Mbelin lalap kuidah langa mulih Taneh Alas nari, Silih. Ah, aku lanai bukuangka nari, ya, Silih. Ntah engkai maka kakatua lalap la berkat jah nari, seh asa gundari lalap langa reh e. Silih, melala kal kubegi ranan, maka bas kuburen permain Tandang Kumerlang ras Tandang Suasa rusur terbegi sora ngandung-ngandung. Tangtangna labo kutek, tapi dua berngi dah kami singgung-singgung gelap. Kubegiken ka ndoh-ndoh nari, tangkas kal tuhu kubegi maka lit tuhu-tuhu sora e i bas kuburen e, janah sorana pe sora permain Tandang Kumerlang ras Tandang Suasa. Ah, megogo kal ateku megikensa, Silih. Aku pe enggo min kubegi, Silih, tapi guabana di kita kai pe la lit pemetehta. Saja min, gelah min lampas min kakatua reh i Tanah Alas nari, gelah banci min pegeluhna mulihi, Silih. Oh, Nande. Oh, Bapa. Kai kal nge ndube salah benana? Kai kal nge lepakku ras agingku? Maka kam lalap la mulih, Nande. Kai kal nge bera-bera ukurndu nandangi kami, Bapa? Kai kal nge si la tengteng man kami man bandu, Nande? O Nande, o Bapa, tedeh kal ateku, Nande. Tedeh kal ateku, Bapa. Bapa, ndigan nge kam reh duana ras Nande, Bapa? Ndigan nge kam reh, maka banci kami jadi jelma ndai, Bapa, Nande? O juak-juakku. Kai nini keramat Batu Ernala? Kai atendu suruhndu aku? Piga-piga wari enda, kubegi i datas Deleng Sibayak enda nari sora ngandung-ngandung. I kuburen Kandibata nari, emkapken sora si Tandang Kumerlang ras Tandang Suasa. Megogo kal ateku megikenca. E maka cuba sungkuni engkai makana ia ngandung duana, gedang-gedang nu berngi, gedang-gedang nu wari. Mekuah kal kidahken ateku megiken sorana ngandung duana. Adi bage kin banci inehen kami, nini. O nande. O bapa. Ndigan denga nge kami jadi mulihi manusia ndai, nande. Kai nge maka kam ngandung, si gedang nu wari, si gedang-gedang nu berngi anakku duana. Lanai kal kap minter turiken bibi sampe kutandai. Ndube lawes bapa ras nande ku Taneh Alas. Nambari kalak si nterem. Kenca ia lawes, ras kami pe i jenda penakiten ka. Enggo rusur ilegi bapa ras nande ku Taneh Alas. Tapi sekali pe la ia reh. Mulihken kerina jelma si erlegi. Sekali nari lah gia ngerana ras nande ras bapa. Bage kal ate kami, bibi. Tapi seh asa gundari enda enggo me tande tahunna sada. La gia idahken reh-reh bapa ras nande, ras kuburen kami pe la itungkir-tungkirna. Ntah mawen lanai bo ia pepagi reh, bage kal ate kami, bibi. Ola ngandung anakku. Kai kal nge ndia abatna maka lalap ia la reh? Aturna ngayak-ngayak deraham melala. Ngayak-ngayak emasna megersing suasana megara. Sebab kerina si erlegi iberena. Ntah asa kai buena duit ndai. Lanai ueteh upahna. Nambari kalak si remen i Taneh Alas ndai, bibi. Seh lupa ia ngata kami. Janah nina, asa tulan suri nari lah pagi ia pagi tulan kami. Banci denga ipegeluhna nina. Bage nina kempak kalak si erlegi e, bibi. Adi bage kin anakku, kami ndai reh emkap suruh-suruhen Beru Batu Ernala, si ngian-ngiani Deleng Sibayak, si ertepiken lau si bonggal-bonggal i datas Deleng Sibayak. Mari dage sidahi ia, si ganci nandendu. Pala-pala bapa ras nandendu pe enggo me rate lahang nandangi kam. Adi bage kin nindu, bibi, kam nari nge akap kami si bagi orang tua kami. Merandal anakku, berkat dage kita. O nini keramat Batu Ernala, bagem turi-turina makana kubaba Beru Tandang Kumerlang ras Tandang Suasa ku datas Deleng Sibayak enda. Adi bage kin anakku, Tandang Kumerlang ras Tandang Suasa kam duana, ras kita i jenda anakku. Kai pe pagi atendu lit nge, tapinndu pagi, tapin lau si bonggal-bonggal pagin. Ise pe pagi labo pang metuda man bandu, sebab aku kapken keramat si ngian-ngiani Deleng Sibayak enda. Ola ngandung anakku, aku kap orang tuandu si erkeleng ate man bandu, janah piga atendu juak-juakndu ras suruh-suruhenndu banci kubuat anakku. Piga atendu si mbaba kampilndu pe doreng anakku. Uisndu mejile pe banci kam nindan-nindani, janah pangirndu pe banci tep-tep wari kal ibuat juak-juakndu anakku. E maka sip kam anakku duana, ola kam tangis. O kam juak-juakku, legi tulan-tulan Tandang Kumerlang ras Tandang Suasa, jenari buniken i ja kin la idah kalak. Me enggo teh kena. Banci nini. Andiko, tangkas kal terbegi sora gendang i datas Deleng Sibayak nari. Ayo tuhu, me pitu wari pitu berngi sora e terbegi. Piga-piga si kubentasi, kerina ngatakenca maka sora e terbegi seh ku kutana. Melala kalak mbiar janah nungkun-nungkun bas ukurna. Megamang kal kudukku anak megiken sora e. Uga kal pe keramat, ntah umang kal mesir gendang e. Ya, adi kerna kebiaren, labo man kebiaren kene. Sebab nina guru si dua lapis pengenin matana, paksa gundari meriah kal gendang i datas Deleng Sibayak. Si erbahan kerja e, emkap nini keramat Batu Ernala. Rih nina kuduken, meriah kal ukurna, erbahan datsa anakna dua kalak singuda-nguda mejile kal. Bage. Ah, kai ganingen anak? Megamang kal kudukku megikenca. Sorana ngenca kap terbegi, si erkerja la idah. Ya, adi mbiar deh ko, adi mbiar kin engko, berkat kita ta, lanja sira ena, kulanja ka siraku ena, gelah kita pedas seh gugung ko. Ota anak ta, kai ganingen enda, tertima ota. O ame Tandang Kumerlang, begindu nge? Kai kin, guru nami? Enggo lit gerekna bas aku. Uga da. Maka anakta enggo legi keramat beguna. Iya. E maka nari pagi-pagi pagi, mulih kita ku Taneh Karo. Bage gia, sungkun cuba, ntah keramat ja nari kin nge ndia si mbabaken begu anakta ndai, sebab kerahungndu mesinting kal kerna si e. Banci, ntah kupan lebe belo e. Ue, pan dage ya, Ntah kupan lebe. Ya. Nini. Uga nina nini. Ya, mbuka kal min atendu nini. Isambati kami nini. Iya. Engkai maka megara kal e undu ya me Tandang Kumerlang? Ah. Enggo me sekali enda kita kemalun kal guru nami. Sebab tulan-tulan ape enggo ibabana ku Dolat Sibayak nina kidaken kata kerahungku enda. Adi bage kin, pagi lampas kita lawes. Adi asa tulan suri e nari lagi apagi lit tading tulan anakta ndai, banci denga kupegeluh. Ntah kukataken man Raja Alas, maka pagi lampas pagi kita berkat. Kai ras kal enda, Guru Mbelin? Sentabi Raja Alas. Maka kureh enda emkap. Enggo sue arih kami ras nande Tandang Kumerlang. Maka pagi erpagi-pagi e, lampas kami mulih ku Tanah Karo. Adi bage kin arihndu duana, aku pe enggo me kuakap mehuli, sebab pinakit reme pe enggo me gelarna mburo i Tanah Alas enda nari. Adi bage kin, adi kerna upahndu ras bas kami nari, banci buatndu genduari, janah kalak si erjujungsa pe, piga atendu, banci nge buat kam. Adi bage kin bujur kal Raja Alas. Bujur, Guru Mbelin. Oh, guru nami. Piga-piga wari kita enggo nadingken Tanah Alas. Lanai kuakap ndekah kita seh ku kutanta ari. Aku aru kal ateku, erkerek kal dagingku. Lanai kal seh kuakap. Ota min pedas kena ota. Gelah pedas kita seh. Ula min belasken usur cakap si erban ukur erbera-bera. Kakap ningen, enggo me kemalun kal kita sekali nemas enda guru nami. Ah, anakku, beru Tandang Kumerlang, Tandang Suasa. Reh kal aku, anakku. Ula te aru min. Ah dah enggo idah pulo-pulo kutanta. Ota min pedas kena ota. Adikku, erdeherna, erjepna kal pusuhku. Alo-alo aku, anakku. Enda kami nggo reh anakku, Tandang Kumerlang, Tandang Suasa. Ah dah idah kuburna ndai, ikelang-kelangken pantangen ras beringin tonggal ndai, uga kal pe i je kal nge anakta ndai duana. Anakku, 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 anakku. Alo, alo aku, anakku ras bapandu e, anakku. Anakku, Tandang Kumerlang, Tandang Suasa. Saja kam rusur, kami pedas kerdalan ningen, lanai teridah dalan nai pe. Alo, alo kal aku, anakku, anakku. Ah dah guru, guru, ah dah guru nake. Oh, sialo-alo. Ota, ota, ota. Oh, ota. Mari, guru. Mari, mari. Mari, guru. Oh, kam murid-muridku kerina. Kam pe kalimbubu kami. Bage pe seninangku ras anak berungku. Ula nai timai kari, gundari bukalah kuburna ena ndai. Murid-muridku kerina, enggo i je kerina kade-kade. Pedasken bukandu kuburna ena ras anak beru kami. Banci, guru. Banci, guru, banci. Banci, banci. Banci. Ah. Enggo mbages kal tanah iku, tapi kai pe la lit jumpa isina, guru. Iya. Ih. Anakku, beru anakku, beru. Anakku. Oh, anakku. Anakku, anakku, anakku. I ja kin kam beru anakku Kumerlang Tandang Suasa. Anakku. I ja kin kam gundari anakku. Alo, alo aku ras nandendu e anakku. Anakku. Anakku, anakku, di mana dena anakku? Sia-sia anakku, tungkat e itungkatken bapandu e anakku. Sia-sia baju lantang e ibajuken bapandu e anakku. Sia-sia kerina temanna dena anakku, anakku. Enggo me kadi, enggo me, enggo me. Enggo me silih, ya, enggo me kadi. Sakal. Sekelebeni numpak turangku e namin. Enggo me kadi, enggo me, enggo me. Cuba kin sungkun belondu, Nde, ntah banci denga kin ka jumpa ras anakndu ndai pe. Enggo me kadi, enggo me, seh kadi. Lanai kuakap lit gunana aku nggeluh, di mate kin anakku ndai bagi gedang belinna duana. La iselayasi kin ukur kadi, la iselayasi. Tah me belondu cubaken, Nde. Weh, tah kupan belo, Nde. Ah, lanai tanya. Bagi kena gejek. Labo kadi, labo. Ntah kupan belo ku isip kena kerina. Ue. Ei, cidahkenlah, Nini. Mekuah kal atendu man kami. Ai, ue, Nini, ue. Ue. O guru nami, reh nina si arah aku enda. Adi jumpa denga kin atendu ras anakndu ndai duana, nina, palu gendang, janah lebuh pagi ia. Ku teruh deleng Sibayak, nina, i je pagi reh nge ia, bage nina. Andiko, guru nami. Meriah kal ukurku megikenca. Lit denga nge kepe si man arapenken nari. Adi bage kin, kam anak beru kami kerina, pagi pesikapndu kerina. Janah legi si erjabatenta, gelah sibahan gendang meriah, janah silebuh pagi Beru Tandang Kumerlang ras Tandang Suasa, maka banci denga kita jumpa ras ia. Lampas kita pagi berkat, gelah pedas seh i teruh deleng Sibayak. Banci, silih. Anakku, Beru Tandang Kumerlang, Tandang Suasa. Alo-alo kal aku, anakku, enda kami nggo reh, anakku. Salah kena ndendur bapandu, anakku, teman nadena. Ndiko, anakku, kuga nari kal nge, anakku, pesirang tai, anakku, lanai kuakap lit gunana nggeluh, anakku. Terngayak-ngayak serpi si mbue enda ndai, anakku, la lit gunana. Anakku, baik ndai, anakku. Enda reh bapandu, anakku, robah kal aku, anakku. O kam Nini bas waluh desa, ntah arah apai kin gia ingandu, ntah kenjahe, ntah kenjulu, Ntah arah matawari pultak, ntah i kesunduten, bas sider ntah bertena, ntah i datas ntah i teruh kin gia ingandu, Nini, ersentabi kal aku man bandu kerina. Sampati kal aku gelah banci denga ku jumpa ras anakku, Tandang Kumerlang ras Tandang Suasa. Ersentabi kal aku man bandu, Beraspati nu Taneh, bage pe kam si ngikut-ngikut aku, pejumpa kal aku ras anakku, Nini. Oke. O Kaka, Tandang Kumerlang. Cuba min begiken sora kalak ngandung-ngandung i teruh deleng Sibayak e nari, Kaka. O Kaka, begiken min, Kaka. Kuakap sora nande ras bapa, reh ia ndarami kita, Kaka. Aku pe enggo kubegi, agingku Tandang Suasa. Kuakap nande ras bapa enggo mulih i Taneh Alas nari, Agi. Adi bage kin, Kaka, ota dage sidahi nandeta ndai, Kaka. Ota, Agi, ota, ota. Dahi, anakku. Sebab tuhu nge kam min ia bapandu ras nandendu si mupus. Tapi la kap atena keleng sitik kal pe man bandu duana. Dibage mekelek kam mbarenda pe labo idahina kam duana. Aku nge orang tuandu si tuhuna, anakku. Si erkeleng ate man bandu duana. Aku ugapa pe kudahi nge nande ras bapa. Tedeh ateku ia. Otalah, sidahi, Nini, sidahilah nande. Adi bage kin, anakku, ersikap dage kam duana, berkat dage kita ndahi orang tuandu ndai ras kerina juak-juakta. Eh, betul kan? Gelap kal, ih. Gelap kal. Mbiar kal aku pe. Nande, ija kam gelgel nari maka gundari denga kam reh, Nande? Enggo me kap melebur tulan-tulan kami ndai kerina pe, Nande. Ija nge kam gelgel nari, Bapa? Maka la kam nungkir-nungkir ibas kami bangger mekelek mbarenda. Gundari denga nge maka kam reh, Nande. Bapa. Bapa. Nande. Lanai kepe kami banci jadi jelma ndai mulihi, Nande. Aturndu ngayak-ngayak nderah merkarung-karung. Lanai lit kepe tulan kami ndai asa bening e pe, Nande. Merincuh kal kami jadi manusia ndai mulihi, Bapa. Nande. Tapi enggo kempen lanai terperbaik si enggo lepus. Kami si maba salah, kami si maba ruga, Nande. Anakku, anakku, ija kal nge kam e, anakku? Sorandu kal ngenca kubegi, anakku, tapi kai pe la kap kuidah, anakku. Anakku, mulih kal nge kam jadi jelma ndai, anakku, uga kal nge, anakku. Mulihi kam jadi jelma, anakku. Ula ngandung kam duana, anakku. Nembah kal aku, Nini. Kam si ngiani deleng Sibayak enda. Kai kin gia pindondu, ntah mas megersing, ntah suasana megara, ntah pirakna mbentar, banci nge kubereken, Nini. Gelah iberekenndu mulih man bangku Beru Tandang Kumerlang ras si Tandang Suasa. O Guru Pertawar Reme, kam kap terberita guru si mbelin, si banci pegeluh kalak si enggo mate. Tapi terenndu ngayak-ngayak erta si melala, anakndu pe lanai atendu keleng. E makana, anakndu enda lanai bo banci mulihken ras kam. O Nini keramat Batu Ernala, keramat si ngian-ngiani deleng Sibayak, mekuah kal min atendu man kami, Nini. Enda me dalan kami robah. Ulihken kal anak kami ndai, Nini. Gundari cidahken kal sitik ayona, Nini, tedeh kal ateku, Nini. Ola ate aru, wari-wari si enggo lepus lanai kap banci mulihken. Robah pe la banci, jera pe lanai dorek, e makana ola ate aru, sebab aku pe lanai tersampati aku kam, erkiteken enggo dekah makana kam reh, tulan-tulanna pe enggo melungas ban kertah deleng Sibayak enda. Enggo uga kal nge, Nini keramat Batu Ernala? Uga kal kuban bangku, Nini? Sampati kal kami, Nini, adi bage kin. Nini, sampati kal kami, Nini. Tedeh kal ateku anakku ndai, Nini. Ndiko, Nini, sorana ngenca. Tapi rupana la kap kuidah, Nini. Sampati kal kami, Nini. Ai maka bage, Nini. Adi mekuah kin atendu man kami, cidahken kal sitik rupa anak kami ndai si Tandang Kumerlang ras Tandang Suasa, Nini. Gelah mburo kal ate kami tedeh e. Adi bage kin nindu, banci nge kam kusampati. Adi tedeh kin atendu ia, adi idahndu kin atendu ayona duana, tapi erjanji kita lebe. La banci ideherindu, janah la banci ia ikuitndu. Adi ngasup kam, banci kucidahken ayo anakndu duana. Ngasup nini, ngasup nini, ngasup nge kami la ndeherisa ras ngkuitsa. Adi bage kin, banci kuidahken ayo anakndu ndai. Erkelang-kelangken dagangen selembar, erkireken dage ia, kireken dage dagangen selembar enda ndai, maka banci idahndu anakndu ndai duana. Banci nini, banci. Oh, ame Tandang Kumerlang. Ntah bagi dagangen enda, ame Tandang Kumerlang. Ntah kukireken. Ntah kutangkap kena sejarah enda. Tama je, tama je, enda. Enda, enda, enda. Andiko, andiko. Andiko. Ada kal kabur Tandang Kumerlang, Tandang Suasa. Eh, andiko, Cina. Bagaimana? Anakku, anakku, anakku. Genang mbelin nge anakku. Kuja kal aku, anakku. Anakku, Tandang Kumerlang, Tandang Suasa. Turang bapana, ingetku la ngadi-ngadi ayo anakku. Roba kal aku, anakku, kuja kal aku, turang. Uga kal persirangta e, anakku. Uga dage man kami, Nande. Uga kal man kami, Bapa. Kami pe nggit nge jadi jelma manusia ndai mulihi, Nande, Bapa, tapi kemalun me kam sekali enda. Nande guru mesinting, Bapa guru mbelin. Enggo me sekali enda sia-sia bulang-bulang bentar ibulangken. Baju lantang ibajuken. Sebab kami uga pe lanai banci jadi jelma manusia ndai mulihi. Perbahan tulan-tulan kami pe enggo melenges melebur ibahan kertah Deleng Sibayak ndai, Nande, Bapa. Oh, Nande. Oh, Bapa. Kami pe, Nande, kami nge ate kami. Bapa kami nge ate kami. Tapi uga ibahan. Gundari, enggo me ate kami malem. Enggo me ate kami malem, Bapa. Enggo me ate kami malem, Nande. Oh, anakku, teman bapana. Ola kal bage pengeranandu, anakku. Roba kal aku, anakku. Anakku. Serahkan, Nande, teman Nande. Enggo me, Nande. Enggo me, Bapa. Enggo me, Bapa. Mami, enggo me Mama, enggo me Bibi, enggo me Bengkila. Bapa ras nande si mbelang si nterem enda kerina. Bage kin nge padan pengindo kami. Pengindo tangga kerina. Padan bapa ras nande nge ndube. Maka sempat bagenda jadina. Enggo me Bapa, enggo me Nande. Mulihlah kam. Kami pe mulih me. Kuga dage ibahan, Nande. Saja, enda me pagi dalan jelma roba. Ula atur ngayak-ngayak daham erkarung-karung. Anak bangkel mekelek pe la nde kena tungkiren. Ula bage, anakku. Ula bage, anakku, Tandang Kumerlang, Tandang Suasa. Ula ndekam lawes, anakku. Anakku, teman nandena. Anakku, aku lanai sida ngeres kaina duana anakku, kuja gelah aku, teman nandena. Anakku, anakku. Anakku, anakku, anakku. Anakku, anakku, anakku. Anakku, anakku. Layani guru, layani guru. Enggo ilang gandum, pantanna guru lawes kami. Guru, kucak kami, guru. Kucak kami, guru. Walai, boman kai pe enda kerina. Pemetak si la erguna. Oh, nandai Tandang Kumerlang. Karampatken pemetangku, nandai. Ue, aku pe kusampatken. Aku pe guna lelak. Mencuri skor kita. Oh, manusia. Oh, lantaran bermayang-mayang seperti melala, lupa anak dipupus. Demikianlah tadi drama klasik Karo, Tandang Kumerlang, Tandang Suasa, yang dibintangi oleh Abdi M. Nur Tarigan sebagai Guru Pertawar Reme, Agustina Beru Depari sebagai Keramat Batu Ernala, sebagai Nande Tandang Kumerlang dan Tandang Suasa, Junita Beru Depari sebagai Tandang Kumerlang, Adil Purba sebagai Panglima Raja Alas, Rahmat Purba Raja Alas, Endang Wati sebagai juak-juak Keramat Batu Ernala. Naskah disusun oleh Ngukumi Barus. Sutradara Abdi M. Nur Tarigan.